Hi ripengrang, sakani gorom chaksoa ia Follow Till Target channel-ona mo. Da·o na·sima nirikangna gita man·enga Follow Till Target channel-ko. Nimna ripengrang na·simang date-ko name dake ma·siba talate ra·angbo mo. Ian 10 tarik Jagittam 2026 ong·e ripengrang ia video na·simana Mongolbar salna ong·engon. Na·simang video-ko bon·ona skip ka·gijanba sulsul nirangbo, jedakode na·simana jekon anga mongsongbate main target ong·e on·achim uko na·simang ma·sirikna man·janaba donga ripengrang mo. Unigimin na·simang video-ko ningon bon·ona skip ka·gijanba sulsul niangode na·simang talbate ma·sigen ripengrang mo. An·ching da·ode skangba previous result-rangko nienba ra·anggen ripengrang mo. Ian first round aro second round-ni gita nianggen mo. FR aro SR-ni gita mo. Da·ode ripengrang first round-o baita number-ko kal·aha, ian 07-ko kal·aha, second round-ode 1 aro 5-ko, 15-ko kal·aha ripengrang mo. Nimna ripengrang ia salni bako na·simangna ian 9 tarikko anga na·simna unsuccess ong·aha mo. By the way, ripengrang na·simang basakobarangde indaken ong·aia. Aro salantide success ong·na gita man·ja mo ripengrang, deba. Na·sima ia 10 tarikkode name dake target ka·e niangna gita man·gen. Unigimin na·simang video-ko name dakemna niange bojok joljol ripengrang mo. An·ching da·o joljol house aro ending-ona re·angskagnok mo. Da·ode ong·gen ripengrang ian house aro ending mo. Ian ong·enga house aro ending. Da·ode house line, ending line-ni gita na·simna mai house-ko man·aha, name dakemna nibo ripengrang mo. Iano 8 house-ko man·aha aro iano anga 2 house-ko man·aha mo, 2 house-ko, 8 house, 2 house-ko man·aha. Ending line-ode mai ending-ko man·aha ripengrang name dakenba nirangbo, iano 6 ending aro 1 ending-ko man·aha ripengrang ne. Da·ode ripengrang na·sima iako mai dake kal·na gita nanggenchim, iako na·sima exchange ka·emna kal·angna gita man·gen mo. Da·ode ianoni exchange ka·na nanggipa ian crossing line ong·enga mo. Crossing line-o bade guti important ong·enga hai na·sima ni ra·rikbo ripengrang mo. Skangba na·simana anga select ka·e on·atenga 86 aro uni ja·manode ian 61. Indake manade ong·enga ripengrang iano 26, indake manade bade guti ong·achim ripengrang iano 21 mo, 21. Ia na·simana anga ge·bri gutiko mo, four guti na·simana select ka·emna on·ataha ripengrang. Na·sima kal·angna gita man·gen FR aro ian SR-o mo, first round aro second round-o. Unigimin na·sima iako nirikengon screenshot ka·e note-o gate rakkibo, jedakode na·simang altuemna ni ra·na gita man·gen ripengrang ian 10 tarikonade mo. Da·ode jeran ma·sirikja gital dake nitaiboha, jeran ma·sirika na·simang hit gutiko nienba ra·angskaiboha ripengrang mo. Da·ode ian ong·gen ripengrang hit guti, hit gutio na·simna mai gutirangko ra·baenga name dakemna ni ra·rikbo. 89, 45, 35, 27, 73, aro uni ja·manode ian guti ong·skaia 87 mo ripengrang. Da·ode na·simang iako kal·angna gita man·gen mo. BS kal·angna gita man·gen mo, jekon aganode FR aro SR mo, first round aro second round name dakemna, FR aro ian SR-o mo. Ianoni guti most important-a badia ong·e na·simna select ka·atgen, deba na·sima namnikode kal·angbo ba namnikjaode donangna gitaba man·aigen ripengrang mo. Important guti na·simana iano on·atenga 27, 89, aro uni ja·manode bade guti ong·skaengachim ripengrang iano 45, ian important guti ong·na kenga ripengrang ne. Nimna na·simang kal·angna gita man·gen. Unigimin na·sima iako screenshot ka·e ra·bo plus note-o gate rakkibo, jedakode na·simang altuemna ni ra·na gita man·gen. Indiba na·simni target-o badeko na·sima namnike nikenga na·sima nigikemna kal·angaiboha ripengrang mo. Da·ode na·sima iako nirikman·aha ong·ode joljol na·simangna anga normal gutiko on·enba donanggen ripengrang mo. Jeran ma·sirikja gital dake nitaiboha ripengrang ne. Normal gutiko on·atna skang ripengrang na·simang jerangan like ka·kujaengachimode like ka·emna donangpabo. Aro na·simangni ripengskanaba share ka·angbo ripengrang mo. Aro na·a gital ong·e sokbagenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·enba na·a bell icon-ko ia all-o press ka·e donangbo ripengrang mo. Hai da·ode an·ching joljol normal number-ko nienba ra·angskagenha mo. Ian ong·a normal number. Normal number-o na·simna ra·baenga 86, 86, indake on·a ian 21, aro ian 75. 75-ni ja·mano ong·a ripengrang iano 38, 96, 42. Da·ode ripengrang na·sima apsan dake iako first round aro ian second round-o kal·angna gita badia guti most important ong·enga ine ia ra·riktaibo ripengrang mo. Na·simna crossing line-on ian already na·simna hit guti inenba iako donaha mo. 21-ba already na·simna crossing line-o on·aha. Uni uno ripengrang iako na·simna round circle ka·na gita nangjawa ne. Na·simang ma·sie ra·engakon ba mo. Nimna ianoni round circle ka·emna na·simna joljol on·atenga ripengrang iano 75 important guti ong·enga. Aro uni ja·manode ia 96 important guti ong·enga ripengrang. Aro uni ja·manode badia guti ong·skaenga iano 42 number important ong·enga mo. Da·ode ripengrang na·simangna anga iano select ka·e on·atgipa ge·gittam aro gipin baki iarangde extra na·simana on·giminko on·dapatengasajok ripengrang. Totally na·simana iano dingtang number nakatgipade four guti sa·an mo. Ge·bri guti sa·an, unigimin na·simang ma·sie ra·e bijok mo. Da·ode ripengrang na·simangna jekon anga on·atahachim mo, na·sima iako screenshot ka·emna note-o gate rakkibo, jedakode na·simangna altuemna ni ra·na gita man·gen ripengrang mo. Uandaken ripengrang da·alni target-rangde ianon bon·aiaha, jeran angni video-ko bon·ona chakchikenba nisoachim, nichingba sakantikon pilakkon angni gisik ka·tongmikchi mitelbejok ripengrang, sakantikon, bye bye.